Lako mai o Sharma, mai tukuna sara vei au. Sir, na watiqu sucu na bogi, e mate na gone. Oti sa lako sara vei CSM kimikau, tukuna vua, le tukuna sara vei Major Kafoa. Tukuna sara vei Major Kafoa, tukuna vua mataka. Tou sa na lako ni ware mite mai Lautoka. Reguregu, na reguregu ni battalion. 4FIR. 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 Ena siga mataka, sa lako kina e rua na truck. Dua na truck o Roxanne, dua na truck o Malia. Ina tun ke beo ki tun Erangel. Sa toso na. Keitou qai lako e, ko rembeti e, vaqo na vatunuloa, sa kilai na sotia lako mai reguregu. Sotia, sotia. Sotia. Sotia, boy. Tu sara mai kona kai Idia, tou dabe sara mai tou sotia. Mira, mira, mira. Ni kimikau, tu sara mai session. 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 Na yaqona vata na envelope. Io. Sa linda vei vaqo kimikau, me sa vakarau caka na sevusevu. Rai kimikau vaqo, kai Idia ke. Kai Idia. Sini bero long ka taura na yaqona vata na envelope. Toso. Caka vani sevusevu. Taura na yaqona vaqo. Dure dure vaqo, o me vurtali sua. A tu mai Major Kafoa. Katam. Katam. Tara os tu mai muri qori la fue fue. Se fue fue kina se os. Ombo. Ana ombo danga vaIdia. Io kai Idia, io kina os rami. Me yama. Ya. Io. Alo tira, alo tira. Sa qai tara na yaqona, tekiduru. Vaka melulu kona ruma kue. हरे की। भाइयो और बहिनो। Nia waira betia, Lautoka से। तुम लोग के देखा, हमारे पीछे बैठा, 4FIR, आर्मी नांदी से आया। झूठ। जैसे तुम लोग के देखा, उधर से कुबुना कॉन्फेडरेसी है। इधर बुरेबासांगा है और इधर टोवाटा, जैसे हम लोग के ट्रेडिशन ना। हाँ। टोवाटा। ई तो खाली एक बहुत छोटा सेवुसेवु, नगोना। और एक एनवलप यहाँ 300 डॉलर है। बहुत छोटा। जो तो चुमा है, बहुत है, बहुत है। Value, value. जौन 1987, रंबूका कू से बनाया। खाली एक हिंदुस्तानी यहाँ नांदी है, बहुत तगड़ा फला, कनाडा पे, साइनाई और लेबनान से आया, शर्मा, बहुत तगड़ा फला। इसकी वजह हम लोग यहाँ से सेवुसेवु बनाओ, शर्मा के। कल से जैसे मेजर कफोआ के सुना, रेडियो सुनने वाले, दुख के साथ कि शर्मा के बच्चा तो मर गए। अरे, मेजर कफोआ एकदम touching और feeling उसके heart। मेजर कफोआ। साइज हम बढ़ रहे, सवेर की संझा कुछ नहीं। हम लोग बहुत touching, हम लोग बहुत feeling। इसकी वजह से खाली एक हिंदुस्तानी हम लोग के पास, शर्मा। Isa, lako lako lako, ratou na dredre mai muri, hey. Dou veisautaka nomudou dredre, sa tu mai kimikau. Dou veisautaka nomudou dredre me tagi. Kona na dredre chama. Sa tagi galu tu. Tani ndra vosa ka chuma ura sini kila me tini vakacava. Dou tini ka babi che. Sa qai vaka sa tagi o Sharma, kena ro loma wai. अच्छा, ई नगोना और पैसा के हम दे दी इसके, ना काले वो नान रोहानी वासी, हाय। उसी बोला, kai Idia दब चुलियो। हाँ, हाँ।